Bhuban Pegu bí ngolukké supak gatchumé, তিনিবাৰ kopé dorak pébong, একো ngolukké develop দেখা নাই, érém píla bumpak mane ajjouko tol dubo na besi no kai ko. সেইটোৱেতো, নহ'লে ভুৱন পেগু bulu কোটি কোটি, কোটি কোটি jegalo among taniyém property dém bonayém bidung, aru taniyém public taniyém kamangai, aru জনসাধাৰণ kamangai. Édém bulu Ranoj bulu idung, Ranoj bulu তাৰ স্বাৰ্থত কাম কৰি আছে, édém bulu kangkané public to. Édém ainé tani édém negative point bala atong lo, ngolu kain channel ngolu kapí ima:n. Ma, okorém ngo ei bí ngo kinna luma, social media lampé viral ladung émna jeniba ngo agomorém luté tang na. Odawiyém burom bidang na. Ainé point dém no bí kité kanam supa apunok video share, apunok video dék okolai dék puya. Negative point dém luna ma ngoluk anjok dukdang na, karon kapuné bukti na ainé tani ejon officer tani madam ba nolu kan. Hello Mising raan, nolu kala dung All Local Vlog sém, silo dung ngo Dikari ané, Bitgit Binmatko do:lu sokké nolum silo thumbnail dém kala kindungépé, ngoluk Mising homaj kílísé kapé kapé solil dun ba kapé kapé iduji sodok bikhoye, mélokonno ngo Osini Kumar Doley sirké bikhoye ngo video ako bonai tagai. So hodé video dém kala ngom dékkoi taniyé torko bitorkopé phone tagla dung ba comment bitagla dung. Hodok ngom dékkoi support to. Hodé video dém kala éddíko aipé méngkaji ba éddíko aipé aipé ngom comment bitoji ba séko séko éddíko subscribe toji. Appíngém kumpasudung. Okké silok video sé sémmopé, ngom Osini Kumar Doley sirké video dém líkdag émna prai Dhakuakhana homosti bokké YouTuber ajoné ba buluk relation é heson ba buluk do:lu tani heson. So dokkí éddíko phone géla bulu je ngom lutagai, so appírém nolum tanmoye call record dém. Ok, jate sémmop mélludung silok video sém, ngok video sém jate nolu éddíko pakdan, ajon arumlop share ka munsubilang, ok, anup kadumílo like, comment and subscribe líkla lélang jate sémpin video ngém noluk kolopé videoko líkbitíla dula dopé, ok, sémmop ludung sé video sém hoitu ngo publish pénam kamang apé, émdakgom silo nolum métinsula sé video sém publish dung, ok, appíngé jate support bilang, ok, jodi sé video sém sékai private-té émna kai ludang mílo, so 10 barko mépolang, jate okorém imurton ba okorém lumurtoji, hém píla appíngém lupa líkdung, jate nolu share ka munsubilang, je ngoluk Mising homaj sok légangé sémpin agom kílí sém hoitu YouTube channel lo publish pénamé, publish pénamané hoi, ngo silo age nolum léngkan bipodung, jodi aidang mílo horokké sémpin video ngém nolum líkbitíla dula dopé, jate ngoluk Mising pis poriné homaj kílí sém, ngoluk Mising homaj sok leader kílídé ainé agerko gerra dopé, sémpé nolum lubitíla duye. Okay, nolu skip mapé last dopé tatpolangka, orokképa comment dém bilangkuk je sékké daidan ba sékké daimaji. Okay, nolum kummo kummo danna kumpadung jate nolu last dop tatpít polang je sékké daidan sékké daiman, hoitu ngo lunga maribo pare, okay. Tatlík polai. Ngolukké Bhuban Pegu bí ngolukké supak gatchumé, তিনিবাৰ kopé dorak pébong, একো ngolukké develop দেখা নাই, érém píla bumpak mane ajjouko tol dubo na besi no kai ko. সেইটোৱেতো, নহ'লে ভুৱন পেগু bulu কোটি কোটি, কোটি কোটি jegalo among taniyém property dém bonayém bidung, aru taniyém public taniyém kamangai, aru জনসাধাৰণ kamangai. Édém bulu Ranoj bulu idung, Ranoj bulu তাৰ স্বাৰ্থত কাম কৰি আছে, édém bulu kangkané public to. Édém ainé tani édém negative point bala atong lo, ngolu kain channel ngolu kapí ima:n. Ma, okorém ngo ei bí ngo kinna luma, social media lampé viral ladung émna jeniba ngo agomorém luté tang na. Odawiyém burom bidang na. Ainé point dém no bí kité kanam supa apunok video share, apunok video dék okolai dék puya. Negative point dém luna ma ngoluk anjok dukdang na, karon kapuné bukti na ainé tani ejon officer tani madam ba. Nolu kan éré ki dhora poriyém lo ba oka 2 nombor kayém supa lo CM vigilance dun lage na. Dé greptar-é pagai hoi. ইমান দিনলৈকে নাথাকে, যেতিয়া তালাচী কৰিছে, সেইদিনাখনে তাক লৈ গ'লহেঁতেন। Bí aték bank account-é mane, bank account-é okkai koma, তাক কি কয়, 20 tangko ma তাক। Bí atéro 20 tangko ma, ঘৰৰ ফেমিলি 20টা আছে। Ngokké atérké 9 tangko bank account-é. Ma, érém bulum ngo luté mang bar. Ma, dewi, no news dém kadong. Érém bulum no do ménnala pakdang mílo luto. Bí atér lokké bank account 20 tangko ma, aru ঘৰৰ ফেমিলি টোটেল বেংক একাউণ্ট 20টা আছে। Ma, okoré ngolu. Érém du ba raijé tu malum bí atér lokké bank account 20 tangko kap kalangka nam na. Okomsé bank account 20 tangko, okomsé bank account 20 tangko. Kangkang ko érém bilang na, news démé ngot kangka. Hapure ekta okkai olok luda gorok jeniba ngo hin érémarpé buluk agomong tadla lumampé hapure mé ngo luta lutang na mane buji suro pém na nang oluk Jonai sokké sin lénka manying. Bulu lénsula tomang si pakta. Na déyém bro dé hémmo bana ngolu YouTuber-é da komba ngolu aru kisa pana. Osini sir bí কি দিগত বেয়া? Nongme tatdun na. জনসাধাৰণে ইমান টকা nolu kan bí tolop porinném bidung, bolop porinném bidung, akonko omang running lo dukna, okkaiko idung odom bulum aipé police-ko dukto gémna, police légang kosto bidung, dungnam légang khela dhula lo légang kosto bidung. Tani dém hubang mane MLA sahab na, কাৰোবাই কাৰোবাৰ okolai মুখত শুনি ton héka héka MLA nigligla CM vigilance no mélíkta. Odém kisuman tani negative mane news kídí do, news tu baru negative mane poisa panam nagai news midang na baru ba. Édémpé bíté MLA bí bidang. Orok tala ako nulin aru iduba tanikké édémpé negative la turning point na kong kídím líye mílo. যিমান পাৰে gung hutka démun dipa na mane MLA samang pare la ainé tani éru mu lagi ruda kaida rungun na. Sékom kama nolu Jonai do koi কত tani huba kopan jang bukké kanam dung. Ngolu Dhakuatu বাদ দে। ধেমাজি কত মানুহ আছে, শিৱসাগৰটো, শিৱসাগৰলৈ nolo, sékoi no akon kolu dan politics-ko gedak gom, politics ma idak gom, Osini sirko baire sékoi no olop vote pai apan né kama. Akon kolu dan du na politics-ko gom sin na. Édé kídí gom aipé manu nu samu kote A to Z প্ৰতিটো গাঁৱতে তাক ভাল পোৱা মানুহ আছে। Taniyém jodi কাৰোবাৰ news lo lokol no sina imang na mílo, bang osina imang na mílo. No lukan némpé Mising actor actress tu বাদ দে, Mising homaj sém বাদ দে না। Déko tolot du dé Bihu pa. Ai. Ngo sin baru appídém, mane orokkédé kinbang, ngolu ekta somosti, nolukké ekta somosti, oke, ei bíkké sékké, kapé solution. Oke, jeniba ngo bím lutang, ao lang ngoluk sé Bubon mopak lutéla GM na rémpé lutang né ngoluk MLA lo pé ba leader lo pé jikunu MP na gerger né kéliri ajak arké okal lo dub lagi émna rémpé lukané. Édé yang boro dé yang ko lutan duna, édém ako nogoi moi hudibo na, no ngolu kídíko Mising régam ako mo nalo ba Mising régam Sixth Schedule lagi election agote séko mat matin kamang. Election nai dekhun. Aji ahise, kali ahise, akou goise. Tothapio election agote Sixth Schedule bixoye ekoin YouTuber houk ba akon kiba houk, kuneo MLA montri houk, sékosin ma alusona kamang. Édém bidang na, mane doying kídídé na. Tar digot mane Oswini sar bubang no lukan iman raijor majot jonopriyo manuhtu mane news é ba sorkar power kara nai dém gerai du kono tala no sin lutan ngana kama, ngo sin lutan ngana kama. Na, mane ngo mo dak. Ji likto bo ei supang ngo sin tol dung baru news dé, édílo bí okai dém lulaiye kun mane orosin ngo sin lubiye kuna, oke su lularé gutokuma abang mane. News dé tu lulat kumang buya, news dé lulat gupana ampana kama, no ba pakdang mílo olop kematu kujatu bhal ba, mane ajjoko édémpé lupa mana ma, no sukuna no kortobyo idang na, no direct bolu to pana. Aru no suba direct pé no ekta film ko no bonai kito, ekta filmot ajikali Mising jegate 10-15 lakhor tolot nohoi. Kom kom ekta film 10-15 lakh ko besi earning da. Bíkka no lukan némpé jonmogotor pora film ngoluk kinsuma to film inné tani dé no lukan némpé kutiyo koi dungkan dang. No ba kong taddan, mane koni no okai film dém shooting da, jodi bík accountot poisangé purang kumílo ko 15-20 lakh koi pai. Poisangé purang marang bík ko bingap dang ai. Na, édé mane doying kilen sali jari kangél mane agom na. Édé okka direct pai luta channel kídídé, okka news kídídé. Ejon video producer hoi, kot toka paise, kot producer koribo parise na luta. Video ekta producer gél earning da to dik parang dém bulu kinma né, bulu YouTube dém, news dém bila ekta news dok video viral dém bulu kiman toka pai, bulu najano neki? Ei. Kintu bulum mala lumo latang. Sorkar luto édém lumo latang, bulu lutung édém mani loisu ami. News dé tu sékai mai to agom na dé lulara kamang né lulara. Kintu no inna ao dolung tani kídídém mane negative point bala abom nam dém ajong mane ao hisab bo dukdang na no sin dé. Kapiné asin sé okai mal luto om nama da bong orok ngaku sé video ngo sé maki aké dé sin ngom aida gamda ko sin dung kapiné rok. Aira gamnéro tu public pa politics lo gíno kita aira gamnéro ngolu politics ma pa dé dolung tani kídídé no ngolu kémpiné aila dun tani kídídé ketiya ro nok video dém aira gamna olopman kapné édém pin poisang ba édém pin sakori gél édém poisang goti nam kídídé na. No lukan namé BJP tani leader kídídé ako sakori sin imang kuti toka ghor bonai ase. Édém kapi man BCM to malila. Kuti okolo bulu income ba aton. Akon kolo na Himanta gaon etiya 22 bosor ne 23 bosor hoise, 17ta malikor company. কালি তোমাৰ CM BJP মালিক নাম, ক'ত পইচা পাইছে তাৰ ল'ৰাটো? Édém bidang na. পলিটিক্সত এই হেকমে দাম গেটাপ পাৰিম, গেটাপ দা। কাৰণ চৰকাৰ কাৰণে কবি দা। অকৰক চা আৰু কংগ্ৰেছ লগে। চাদুঙে নহয়, চামান না, কিন্তু চাই আপোনাৰ গুণগান একদম তাত বেগ দুপে আকন আকনে না। কিন্তু উঠিলে কংগ্ৰেছতে উঠিব চাগে বা বিজেপিত উঠিব, এইটো আমি মোৰ কিঞ্চিত মান নাতো মানে, মোৰ জানি যাম আহিব, মোৰ এটা আইৰাং না। Olop sai nam akon akoné ludaga olop tu hoi ne nohoi, eitu moi pai man na. Édé mane, no é édém ba negative pai na, tani dém green officer dém lubom tomílo, ngo lubom tomílo, akoné lubom tomílo, ami tani dém kap lupo ko second time lagi na. Ma, sé okko karam na ma rakkun bar, no é lukut. Nai, édém negative point jiman pare sutkatu dibo lage, pare bí tu politics gíma ngum ainé lambém ildu tu, karon sakori kídakum bík dangor officer ei. Édém pin officer ém tu sékai ké MLA bí okkai dém tu bí podobi dém pin ekai dola ma. Ei MLA hobo pare, bí podobi dém pin ekai dola ma. Ba podobi ké ipam nam ém panam bostu mangai, sakori ko mai mílo, bí nari nai da ranger officer. Aru nok lukan démpé ek ma da anirok poisang nok lukan démpé salary poisangé okkai ko 3 lakh ko bula adu ba kom koi na. Ei, bosorot déddík para nohoi mane bosorot déddík ida, 3 lakh poisa ré nok lukan dém ainé bepar kori iling mílo kiman lakh koti toka income koribo pare. Ma, ei. Ramung ngo kinda gai ngo sin ramung mangka, jeniba sorkari government é rik paran buli sapém sabla dak. Ok bí sulop, dok mane abayang ko goti tumílo bulu ram malang daul lai ru nam dém ngo sin mangka na. Ok, jodi bím sokap panané rule kamang ai. Bí direct pé video inné na kinda. Sakori dakum video milara. Sakori inné dé kané video inné dumai. Mane ekta video ko jodi akon tanié bonai ka gudak do, poisa 5 lakh khoros kana, 5 lakhor binimoyot 30 lakh ko padakku. Ei, no lukan mé, protitu bosor do 30 lakh ko pangku do 5 lakh ko khoros géla, 25 lakh ko pa agom tu duma lang. Ei, agom dém na. 25 lakh do jetiya akon no lukan mé 20-30 bosor ko digina poisa édém oi sapku toka. Édém bégom bí budget ém bimul, édém bégom sorkaré ami okkoi nam na, ngo kinba na. No sin YouTuber ki ilun ekta video kiman toka pai. Nok légang video dém itu lun pate ka poisa ngo pai di kam nai. Édém bidang mala, édém pin bepar, no ngolukké unlimited bepar, édé bulu film actor ka unlimited né bepar mala. Kiman toka ahe, kiman toka jai, dinote kiman toka, kiman koti toka ahe. Édém bidang na, oba Pushpa ké dire no lukan ngoluk ko hok, MLA montri ém poisa goti atak bok kompé. Ma édém ngo romoi do sémpé méngka na, jeniba bíkké business é hok ba personal pé okai bagan sagan ko ila ba okai company ko dula dumílo tu bí certificate loi bí lubisu na, lubisula mílo tu bím tu sékosin arrest lamang. Hok, émna édémpé méla lukta ka pona. Kolai no jua mane tu duhin bohut agor pora jua, ngolum omar rokto bondu, omar no ngolum omar rokto bo ek bak ko malo. Kindak baru Jonai sokké sin bím orok dík aké akéré baru support ladung. Okai, ukum mobitak ba édém émna aké akéré ngompak. Mane, dekko, Dusamukh sisaloké A to Z, mane, tani ngolu area ko Dhemaji gudu tokko dung, mane, bukké, aík buk sakori diké nohoi mane dei, oinu mut pa dém biné, nok vaccine no ngolu binan dung, nok jaga édém bin tani édém bikang am to. Buk tani ém gel bo hai mo biyé, buk tani ém ibé buk kamo biyé nai buk gusi awé édém bida. Ei manu tu mane bak Congress lok ké sayé, kama ngolu bu jikiru émna kin gélam dam bak tani dekho negative point ém kindu na. Aru kintu election kheliye khelimang amnan buk aji loike, aji date loike buk tar logot nai. Tuba nongol dul kapé, news bil kapé. Ronoj Bhuban koloi bukké oturu ma buli mili dak. Ngolu TMPK kiman manuh ase, MAC kiman manuh ase, buk ajo nong, kangki nong, bumtu ilolop. Nolu kana Ronoj biyan pak poyan, ei Bhuban biyan pak poyan nolu side dok. Dun sokap pona, gireftar pona, su pona, na, na. Iman toka Misingor poisa lutise, MAC poisa lutise, na. Karon kapé imola aman ama, kapé supa sokap mola aman. Na, édém bulum ngolli mipain, karon ngol hin ajak susin kokam abotu ajak kamil du na, karon bulu bikot bikesal bil dung, bimangkot bidan mang. Bí édém kinda bo, bí tu odok dík do kama tu, tani dé dém bí kangkin dang bulu bulu program sudan, bí MAC poisa ngo solai ma dé. MAC pola, solai na gédé dém ngolu Ronoj Bhuban bulu, ngolu Sunil bulu, ngunda ongoton gédé dém, nai? Ngolu okkai bí tu nol kane bosini sar ekta sakori thoka manuh ba ekta bí Agom Kébangor, o Dírbí Kébangor kiba hobhapoti, ei. Édén bidang na bí tu MAC lok pa poisang isi si sing mabang ba, édén bin politics lok gumang. Oroka bí tu MAC election dagom sim bí canvass ko mun mang. BJP election dagom canvass ko mun mang. Congress election dagom canvass ko mun mang. Kintu gunu ganak to ise bí mane MLA sayé, okoloké sayé, MLA sayé pé odok légang bí ngap sokap paiké. Ekdom do idé mane. Ba record dém bipé, ekdom o papa. Noluk kinkan dém pé kapé kapé solil don. Oko dé? Ma bé mokkai nam dé na. Noluk kinkan dém pé oko dé bo, নিউজত দি আছে CM ভিজিলেন্সত ভৰাই থৈছে odokké, ডিটেইল চেক কৰিব চাগে, odokké bank account 20 ta kom nang যদি 20টা নহয়। ফেমিলি 20টা হ'ব পাৰে, békké 20 ta mo kaman na. Odokké এজন চাকৰি থকা মানুহটোতো গুৱাহাটীত ঘৰ কেলে নাথাকিব, এই। Aro bul supa kabo miran mana, miran na tani mara amé, agor ngolu kinmara bin dokto ba amé buluk bai bulé MLA montri MLA ba buluk ira tani. O din dok poisa ngan tani édéng mumbu. Odo kapil toron to tomar amna. Dekko doinga guro dé. Odo bo toron tola daga jodi Guwahati bo amo, Guwahati bo amor nam upaka doima. Ukuma bédgé kubong bolé. Aku dak ukum dé bar, aku nam daku kang kubong, kintu amé bédgé kubong, amé 20-30 bosor ika bong. 20-30 bosor ukum dé jeniba aké Mising tani ko édémpé okai dung émna viral la doyamélo mane érémpé mélang ohin lumin tobo na. Na, beya powa nai kintu negative dé mane okkai jopona ba turning point dém liyopona, karon buin upa ngolu Mising somajot eta omponno hoi jano. Bumbé ma iyané, bumbé poisa ngkai ané, ba bumbé okkai ané taniyé kamara. Nai kapa? Érémi tu okéng. Okkéré MLA montri biyé sékai kadu, MLA montri tu 2 nombor dalali gélam poisa dorang. Awo mo direct polu dan dungo. Sékai kam kam goré biyé sakori biyé kai tikak biyé ba kik biyé eko eta gom din develop tu koribo pare. Oro MLA dorma no digo na kong kolo ni, MLA dorma kiman toka pai, eta montri dorma kiman toka pai? Édémpé ami payal du mane, bukké me এজন অফিচাৰ যে, এই একটা ডিষ্ট্ৰিক্ট অফিচাৰ যে বহুত টকা হেনা। Buro ngo hémo péna jeniba ei bík video rong nohong ngoluk kadé pé lénkang jeniba ngo bík léddulo ngoluk sé sorkar ager gerné kulu sémpa ajak luté pém nérémpén mé lukta bo né dé oké nolu oinu méyo pén oké. Na, na, na. Karon bulu politics émna ngolu Mising tani ém yaddang malang, Mising réngamém kasu yé, Mising o mas ém rém pé. Aro taddé taddé bul Misém lurang malai. Ada yang buro no lumur to bon. Buru tu eku ekuta politics ot najai dei buru na. Mém bum lugang o na to na ngo na, horok ngo apong ém lulung ém lutang malang, sorkari ager gé na, émna. Jikunu no ngoluk campaign tani ponchayat lo gomé balé 1 minute lo ager ger pénam dém 1 ghonta tomor lo érang maléré mako ngoluk public tani lulang lukol géla ampé. Érém ngolu ikai bom mulo mén. Érém buro sambila apa dé, indang. Tuba election a arubo tu no pakdang mulo na. Okai. Sixth Schedule lok bikhoyo akon lulen to. Sixth Schedule lok bikhoyo lulen to. Odém pai Mising rékam sultai. Oro koinom liyo. MAC poisa ka luti dun kindan. MAC poisa luti dung okolai meeting kidung émna 1, 2, 3 koti koros dung. Okolai okkai kidung émna 20-30 lakh koros dung. MAC poisa na dém dém ko dumílo konné no okkai nikam na Mising sports card nikam na olen 2 koti goise MAC poisa. MAC poisa géna mane no ngoli Mising poisa géna hobo mane. Démi alu panam do bonso. Édém bulon pakdang lo open bulu to, open tu aro agom luto nam sebe nokko ilam. Ar ongotoné no okai agomok li, ongoton dago sutkilam. Raije logo lo dumon nang, raije maida bosulang do dukkamílo ongoton dago pattém pama. Ngokkam bindani dago pattém pama, ba dukkami BJP dago pattém pama. Ongotoné sung, no ngoluk dolu lok agom mangem ongotoné ikayam do na sung na. Tatkindang na buluk lunam agom dém na. Ada gu ya, no bulu agom tatpo poti, bulu ongotoné sura dei. Tarpisot kintu Gonosoktit kam kore. Ngo malokon no Gonosokti tani ako ongoton tani ek tatkan na. Nolu ongoton gidi dé, nolu Gonosokti gidi dé, okol kap ticket ém kita gu member ticket ém na. Édém ba tattono mane bu direct koise mane ngo Gonosokti mara ngo TMPK mane sujak dei. TMPK tani ke ka lo ongoton no mamílo, kailo dé Gonosokti meeting lo bulu at bak dé mida, okai ore kom bulung ida. Dusa kombol ko ki meeting ém modang. Kafila ma tani ke dé. Édém bulung pakdang lo open ko lubom na gutno open ko. Onno sékai okai ento pan. Dorung du malang. Raije du malang. Apun kal du malang na agom dé aroni misen na na. Nok turning point dém mun ka. Aro ko onno ko ki dusa ko ki bu rajniti modu ma. 6th schedule ém biyan na dagai. 6th schedule upak loko Ranoj montri bite ka 6th schedule welcome andai. Oi Ranoj ké okai pode upak kamabom boje ko. Aru 1 bosor asei dekhun. 1 bosor complete hoi ase. 1 bosor boko 6th schedule la bilen da kapil 6th schedule agom upar ulu mane. Dém bulu mane. No lulen mílo pak ek bostung delen, akon lulen mílo pak delen, édém bida. Ramung tol dung election agot so barung o ajjak ko ada lupa nahin lunam bostu matu ajjak. Mangkum pa po parang nam ira. MAC poisa no lukam ba kuti kuti toka ulai goise no, lakh lakh ko lendar. No ulu Mising sek padun sek ra adam aiyob kadun bulu. Osini kém ba kom bulu no sini kém sek ukum ko mobinam kodun no lukam nam. Sek ka ukum ko ongotoni lokko ukang otofa bul koros da. Sé irangar sé dé opanna sé ira sé dén digol dung ukum kum mosla bole bine okol monam kodun bulu kayop planning ko langgela success do bager kina. Mui fudu kana dé etau nai. Abam kolen doka kana tu ngok kinpa kamangai. O ongoton do gumun tungai bukum dé kheli meli kam bukum do ummo ukto. Bulu mobiru ta. Édén papak dung. Ba kintu Sékai ké bike ko kamang mane ako bumpak rabi. Bumpak rabi dung, ngoto no kintu pak pa dung. Gaonr dukhiya raije kune paise? Bigomun tul dung bum bike ko rabi labo yam nai. Rabi dung, édén papak il. Édén bulu open bulu bum pa lage mane. Jeniba. Na bro, record dakom pasoman na. Ngotu recording ngo viral matu, viral pene no mo ajon ko lupo takai ba, aru lupo takai. Ngo koro kole kama na ngo viral beleg kotha aru. Opan ra lok bijen ko bitok ohai nam ko. Édém bulum tani kaya ra, roba no ma ida gam da. Ma, édém bulung ma dung ako édém ina pa ma poisang ko lagi pore. Ei, ampi ako no ngoluk ampi nari gini, ampi middle class tani dé, édém bulum. Komse kom oke channel sok sampai pé ajari solution anak pamíl édém bulum igela. Ilarang na. Noluk side do pé gidak bar gumul bro, ruksula bar dé. Kapi ruksumain ngonu oko MLA minister dén hei. Mising rangam hokké nolu, video sé arai baddagam na aké aké dé skip ei dakpé ba sékai katba dei dakpé hok séko séko kangap toji, nolu aiyopé agom dém taram dakpé ba kahini dém bujjam dakpé. So dém pila séko séko kangap toji nolu, comment dém aiyopé bilangka, sékké dé aidan ba sékké dé aiman. Nolum sémmob request líkdung, sékai anup kadumílo, All Local Vlog sém jate subscribe líkbile lang sémmi pín video ngam nolum líkbitíla duladopé, no ngoluk Mising homaj sém ajjau ko, channel juge nolum hunnot mola ene émna ngok asin sém méngku kodung. Mélo konno Osini Kumar Doley sir ké video séké sék kata gaji horok légangé A to Z silok reply video dé ngokké sémpé. Hokké sim siro ngoluk YouTuber kulu dé, ainé ager ko geriyé pé émna mayamílo noluk kindung eipé, séko actor okolo film shooting dung amyamílo donama pina magela bulu promotion bikap gidak je, édémpé ngolukké anéru ilo shooting ila dung aipé kapoi, aipé tatpoi. So édémo bulum tatbek dak hoké aiké Mising homaj sok légangé, supak election agot so kapé lupénamén, kapé ipénamén émna édém séko sin ngoluk YouTuber rokké lunné kamang kintu dung hoké sékai lédípé okai émmílo ngok channel juge buluhin lupayé hoké ngom personal pé ngom lula labé kamang. So Mising rangam sémpé sin idak je sékai, anu film ko lendung émmílo 3-4 gontan film ém kangkolo gidak kintu 20 minute na video sém sin nolu, aké aké dé kalimang arai baddak je édém pé émna. So séké sék kangap dak ji kindung eipé, édíko ngoluk ké important né agomém sémpé lekelek channel juge líkpa dak ji ba kapin agomém tatpa dak ji nolu kadak eipé hoké bojek arai mabang sok golong madubang Mising rangam roi.